Rose, duang ei, ta heng rong klik adu pau lai nge. Adar ni, ni da mana biak ba da tang ni, gron ni, gron ni. Sentence bong ni nge. Sai a sak me he tang ta, a ngui rai ran, a ngui rai biak, ko pai te, ju un ran, ju un ran, sing do sini nge. မင်း အသက်ကြီးလာရင် ပိုက်ဆံရှာရတာ မလွယ်ဘူး။ ဒါကြောင့် ပိုက်ဆံစုပါ, mar pa da rong klik ni. Iri cha, ma pattern nge, iri cha, pattern bong ni nge. It is adjective, it is adjective to plus verb 1 nge. Iri cha ni, pattern bong ni di ti sau, di ti sau san sa jang bong ni nge, iri cha, pattern bong ni. Sai a sak me he tang ta a ngui rai ran nge. Pike, e dia bong ni a nge, a ngui rai ran. E dia na a nge, a ngui rai ran. Iri cha, it is. Ngui ni ka easy. A ngui me, not easy. It is not easy. E-A-S-Y. It is not easy to. Rai biak ni ka cha make money. Make ni rai nge, iri cha earn money bang tong nge, gran iri cha make nge. Va, me, keng make. Me, keng make. It is not easy to make, biak me, money. M-O-N-E-Y, money. It is not easy to make money. Sai a sak me he tang ta. မင်း အသက်ကြီးလာရင် when you become old. When you become, B-E-C-O-M- E. When you become, a sak ta ni ka O-L-D, old. Ani, sa jang, ha bre ju ni, a nyam bre ju na. Ko pai te, ju un ran, sing do sini. So, save, ju un ran ni ka cha save nge, ju, because hom ngen nge, ju un ran ni. Save. Ma biak me, money. So save money. Do sini nge, now. Sa jang ha bre ju ni nge. It is not easy to make money when you become old. So save money now. Sai a sak me tang ta, a ngui rai ran. Ko pai te, ju un ran, sing do sini ya. Iri cha pattern bong ni nge, theo di sau yo sentence pho nyok nge. Bi ka upama. Nyap a da pun gan, gan hmam ni nge. အလုပ်ကောင်းတစ်ခု ရှာရတာ ခက်တယ် bi ke, nyap a da re gan hmam, u miau ni nge. Ke, it is. It is. Nyap ni ka cha hard, ke? H-A-R-D, hard. It is hard. Hrek gan ni ka. It is hard to. Hrek gan ni ka find, ke? To find. F-I-N-D, find. To find. Gan hmam, ke? A da hrek gan hmam ni nyap, ke? To find. Hmam ni ka good, ke? To find a good, gan me job. It is hard to find a good job. It's hard to find a good job, ke? A da hrek gan hmam ni a nyap, ke? အလုပ်ကောင်းတစ်ခု ရှာရတာ ခက်တယ်, ke? Ani tok rik ngam pa ni nge. It, e kran tok it is, pun phiau we is ni. Tok rik ni, tok rik ga, hap ni, apostrophe ni, hap s. It's hard to find a good job. It's hard to find a good job. A da hrek gan hmam ni, a nyap nge. Ani ka, it's not easy to make money when you become old. So save money now. Sai a sak me tang ta, a ngui rai ran, ko pai te, ju un ran sing do sini ya. A ta ni mu ka neng ga. Te be se hen pua mu, comment ta yes nga. Ya ja di ba nau, tai pua nga.